Meninga ngudo, idi letmo sebuah organisasi kepemudaan yang ruang lingkupno bisa satu desa atau satu kampung, bisa satu dusun. Jadi tergantung kepada belunno desa atau belunno dusun. Nah, yang kami maksud begini, ketika organisasi pemuda no mengantarkan lintu atau mengantar mempelai ke rumah istri no, kelaziman bantu janah di Kluet ini diantarkan oleh organisasi kepemudaan sebagai wujud persahabatan terakhir, pelepasan terakhir salah satu anggota dari pemuda di. Dio ikut anu, ikut yo mobohkon. Kemudian karno rombongan pemuda no, lot mo rombongan yang sifat no masih tekatukan masih dalam nak ngo penuh kedewasaan, kemudian adat istiadat barangkali nalot dengo mahir, kune kito di rumah engkak, kune kito mendalan, kune kito nahan bertutur dengan rumah belah anak beru kan. Mako untuk nahan si nyerahkon kak kawin non dipilih mo telangki suang. Telangki no merupakan orang yang dituakan dengan tugas untuk mengikuti rombongan pemuda mengantarkan sambil mengiringi rombongan organisasi pemuda sekaligus menyerahkan si pengantin kepada, waktu istilah Jamu, waktu istilah kira-kira Aceh penganju atau Jamu penganju dia. Waktu istilah kita Kluet sentuoi atau di anak beru di pi lot sebagai telangki no, ya telangki gereno bada anak beru gereno sentuoi. Lot anak beru tuo yang dipilih untuk nerimo serah ni anak laki nenahan. Yang anak laki diserahkon telangki, yang nimoi di belah beru gereno sentuo, yang kak ino memecerok, nyerahkon kak kawin di artino nadingkon, pertamo nyerahkon, yang keduo nadingkon pesan. Ini mo men di kito di Kluet janah, cerokkon bahwo ya ino mo imbang nami atau anak nami yang kami mbah jadi hari nubi. Kiro-kiro ino ngusoh benah bandu, bo suang tandok di pelaminan. Ino barangkali dari kami serombongan no seke ulak. Namun sebelum kami ulak yang barangkali perlu kami untuk ngesohkan bandu, ya ino merupu no kak kawin yang kami mbah jadi hari nubi. Jadi untuk ini ya barangkali no ngesoh bandu benah, sesoh no bandu benah pi, ya bagi kak kawin no, nalot dengo tekatukan dengo sempurno ake becaru no, pikiran no, nalot sempurno dengo. Mabui dengo kekurangan-kekurangan baik secara keilmuan maupun secara etika, moral dan sebagainya. Jadi untuk ini kami berpesan terhadap bandu, amanah terhadap bandu, mohon kam beri bimbingan selama yo janah bon. Entah kedeno mon kam idah salah menurut pandangan ucerok no, kam ajari, salah tingkah no kam idah mohon kam nasihati, teh suang keno lot kegiatan di bagas kampung no janah, ya kam padan yo rurut tah gotong royong tah kadi. Pokoknya segala bentuk kekurangan, kealpaan, kesilapan no, mohon bimbingan ndu. Idi kiro-kiro amanah ni telangki bo sintua ni jadi. Ya, baru memberi barangkali ya sintua i pi, ya nyerokkan si anak beru di kana, bo terhadap telangki di kana. Di kira-kira tugas daripada telangki di nyerahkan kak kawin, kemudian nadingkon pesan untuk mohon bimbingan terhadap kak kawin yang dibubuhkan bedih di. Artina daro apa lot salah diajari, dinasihati, daro apa kato-kato no yang belingkuning sempurno, ya barangkali disempurnakan. Mohon bimbingan secara umum begini mungkin kira-kira.